Kitabu cha Alamuli, muryango wa kwandza. Vikara bada ya Joshua kufa, Aiziraeli mamuza Bwana makiamba, "Ni mbari hiyo indiyokala ya kwandza kwenda heha na Akanani?" Bwana akidzigidzya akiamba, "Ni mbari ya Juda, kwani yo ints'i dzayangiza mikononi mwao." Bai at'u a mbari ya Juda makiambira ndugu zao a mbari ya Simioni makiamba, "Nafugwirane fukapigane na Akanani, ili fuhale muza wangu wa yo ints'i, naswi fundakwenda nanwi wakathi wa kwendahala wo muza wenu." Bai at'u a mbari ya Simioni machenda hamwenga nao. At'u a Juda marihokwendashambulia, Bwana akiangiza Akanani na Aperizi mikononi mwao, bai makiashinda, na makialaga at'u 10,000 ko Bezeki. Wakathi uwo, mamona Adoni-Bezeki makipigana naye, nao makiashinda Akanani na Aperizi. Adoni-Bezeki akichimbira, ela makimubibirisa hatha makimugwira. Makimutosa madzalagumbe ga mikononi na ga maguluni. Ye Adoni-Bezeki akiamba, "Athawali 70 niriokala naatosa madzalagumbe ga mikononi na ga maguluni, makala makitsola magande ts'ini za meza yangu. Vivi be Mulungu adzanirihiza zho nirizhohenda zhenye." Makimuhala machenda naye Jerusalemu, na achendafererwa kuko. Bada ya vizho, at'u a Juda makiupiga mudzi wa Jerusalemu, makiuteka, makialaga at'u a mudzi uwo kwa mushu, gonya makiwangiza moho. Bada ya gago, o at'u a Juda matharamuka kwenda heha na Akanani mariokala manaishi mirimani, na nyika iriyokala upande wa kwa mwaka, na ints'i ya Shefela. Kidza makiathuwa o Akanani mariokala manaishi Heburoni. Ho chaho, mudzi wa Heburoni were unaifwa Kiriathi-Ariba, na makimushinda Sheshai, na Ahimani, na Talimai. Kula haho, akiathuwa at'u mariokala manaishi Debiri. Ho chaho, mudzi wa Debiri were unaifwa Kiriathi-Seferi. Kalebu akiamba, "Mut'u yoyosi andiyeupiga na kuuteka Kiriathi-Seferi, nindamuloza musichana wangu, Akisa." Othinieli mwana wa muvwaha wa Kalebu, ariyeifwa Kenazi, akiuteka. Kwa vizho Kalebu akimuloza ye musichanawe Akisa. Vikara iye Akisa arihokwenda kwa mulumewe akimwamba ye mulume amuvoye babaye amup'e munda. Akisa arihokala anathima kula ndzoweni mwakwe, Kalebu akimuza akiamba, "Unahendza nikuhendereni?" Akisa akidzigidzya akiamba, "Nakuvoya unihase na ut'u umwenga, kwa kukala wanip'a munda ko Negebu, navoya unip'e vidzuho zha madzi pia." Bai Kalebu akimup'a zho vidzuho zha dzulu na zha ts'ini. At'u a lukolo lwa mutsedza wa Musa, mario were ni Akeni, mambuka kula mudzi wa Mitende, hamwenga na at'u a Juda, na machendaishi hamwenga na o at'u a nyika ya Juda, ko Negebu, iriyo luhande lwa kwa mwaka lwa Aradi. Kisha o at'u a Juda machenda na ndugu zao a mbari ya Simioni, na makiashambulia at'u a Kanaani mariokala manaishi Zefathi, makiwononga-nonga kamare wo mudzi wa Zefathi. Kwa vizho, wo mudzi ukiifwa Horima. Gonya o at'u a mbari ya Juda makiihala midzi na maeneo ga Gaza, Ashikeloni na Ekironi. Bwana wakala hamwenga na at'u a Juda, makiihala mateka yo ints'i ya mirima, ela k'amadimire kuashinda o at'u a yo ints'i tambarare, kwa kukala were mana magari ga zhuma ga kuvufwa ni farasi. Kalebu akigerwa mudzi wa Heburoni, here arizhokala walagiza Musa. Kuko Kalebu akiainga at'u a kolo za anaha wa Anaki. Ela hatha vizho, at'u a Benjamini k'amadimire kuainga Ajebusi mariokala manaishi Jerusalemu. Hatha wa rero, Ajebusi manaishi Jerusalemu hamwenga na at'u a Benjamini. Vikara, at'u a nyumba ya Josefu maushambulia mudzi wa Betheli, na Bwana akikala hamwenga nao. Marihohuma at'u kwendapeleleza mudzi wa Betheli, ho chaho mudzi wa Betheli were unaifwa Luzi, apelelezi maona mut'u anambola mo mudzini, makimwamba, "Ninakuvoya ufwanyese ngira ya kwangirira mo mudzini, naswi fundakuhendera maut'u madzo." Ye mut'u akianyesa, machangira, na makialaga kwa mushu at'u osi mariokala mumo. Ela k'amamwalagire ye mut'u hamwenga na adamuwe osi. Badaye mut'u wauka na achenda hatha ints'i ya Ahiti, kuko akijenga mudzi, na akiwiha Luzi. Mudzi uwo uchere unaifwa vizho hatha wa rero. Ela at'u a mbari ya Manase k'amaaingire bule at'u a Bethishani na vidzidzizhe, Taanaki na vidzidzizhe, Dori na vidzidzizhe, Ibuliamu na vidzidzizhe, na Megido na vidzidzizhe. Kwani at'u a Kanaani were k'amendzi kuiricha bule yo ints'i iyo. Wakathi Iziraeli irihopata nguvu, maalazimisha at'u a Kanaani kuhenda kazi, ela k'amaaingire bule. At'u a mbari ya Efuraimu nao k'amaaingire Akanani mariokala manaishi kahi za mudzi wa Gezeri. O Akanani maenderera kuishi hamwenga nao. At'u a mbari ya Zabuloni nao k'amaaingire Akanani mariokala manaishi mudzi wa Kitironi na mudzi wa Nahaloli, mariosala kahikahi yao, ela maalazimisha kuhenda kazi. At'u a mbari ya Asheri nao k'amaaingire Akanani mariokala manaishi Ako, Sidoni, Alabu, Akizibu, Heliba, Afeka, na Rehobu. Na kwa ut'u uwo, o at'u a Asheri maishi hamwenga na o at'u a Kanaani mariokala manaishi kahi za yo ints'i. At'u a mbari ya Nafutali nao k'amaaingire at'u mariokala manaishi Beth'ishemeshi na Beth'anathi. Ela o at'u a mbari ya Nafutali maishi hamwenga na o at'u a Kanaani mariokala makiishi kahi za yo ints'i. Hamwenga na vizho, maalazimisha o at'u a Beth'ishemeshi na Beth'anathi maahendere kazi. Mustari wa 34. Aamori maasukuma at'u a Dani hatha kahi za ints'i ya mirima, na k'amaarichire makatharamuka na kudzaishi kahi za yo ints'i tambarare. Ela o Aamori maenderera kuishi kahi za murima wa Heresi, na Aijiloni, na Shaalibimu. Ela nguvu za nyumba ya Josefu zirihongezeka, ao nao mahendeshwa kazi kwa lazima. Muhaka wa Aamori were ni kula haryahu hariho unambuka kwenda Akirabimu hatha Sela, na kwenderera upande wa dzulu.